Kasamwo, kasamwo komwi, kasamwo kumwail. Rahnwet, ahneki ansou mwahu pwehki sapwellimen Koht limpoakohng kitail. Ketin ketikihdo sapwellime Iehros. Koaros me pahn pwosonla ih sohte pahn mehla. Re pahn ahneki mour soutuk. Pwoson kohsang ni atail kin wie rongorong. Ihme kahrehda I luke koarusie oh ansouwet I ahneki kaping. Kalahngan kihong koaros me kin wie padapadahk. Uhyuhso mahsen en Koht. Mahsen en Koht en ntingdier, e sansal mwahu, e momour. Ma kitail pahn wadengki mahsen en Koht atail mohngiong en poakohng Koht, kitail pahn wehwehki. Amen. Kitail pahn wehwehki, atail mour pahn wekila, atail mour pahn marainla, atail mour pahn peikla. Kitail pahn solahr momourkihte pein nsenatail pohn sampah wet, pein sapwellimatail kairoir de koasoandi. Marain. Kauno me marain. Maraino pahn pedolong rehmwi oh rehi. Okay, marain en Kaun Sises me ketin ieias. So greetings, rahn mwahu ong kumwail akan me ketiketda, welcome. Mwein ketin padikowei share. Pwe koasoiaier me Facebook wiewia mehkot, me re pahn, arail kendo kohkohdo, re koasokoasoia me re pahn solahr mweidohng preaching of the gospel en wiawi pohn platform en Facebook. Ansou wet re teper control, ansou me se kin live oh nekrantio, mie option, mie nsenoh ma ke men delete, iet ke men delete, de ke sohte douluhl men delete. Ansou wet re kihsangehr, rahn te 30 me live kak mihmi pohn Facebook, a re pahn kin kihdi sang. Kahrehda mahsen en Koht koaros me komw karonge, ma komw padikowei share, pwe atail peneinei en iang alehdi komourparail, iang alehdi kakehlapen palingehnirail. Okay, ihte kahrepe wo. Ihte kahrepe wo me kitail kin kohdohki share. Kitail en kakehlaka mehteikan pwe me tohto lamalam me kohla te sarawi mwahu, re pahn iang kohla nanleng. E sohte mehlel. Okay? Me tohto lamalam me I ese Sises pwe I ipwidi, I kin iang rong adoh. E sohte mehlel. Kitail lamalam me kitail ese Sises, kitail pahn kohdo wad Pwuhk Sarawi. Ma kitail peikiong te Sises, ihme kitail ese. Kitail peikiong pwehki kitail ese. Kitail peikiong pwehki kitail lamalamki, kitail kamehlele, kitail poakohng. A ma kitail kin iang sarawi ahpw sapeikiong, kitail sehse Koht. Ma kitail kin iang wad Pwuhk Sarawi ahpw kitail sapeikiong, kitail sohte poakohng Kauno. Pwehki atail pohnsouwa Kaun Sises, kitail pahn mehla, oh kitail pahn kohla nan ehl. Kaidehk pwehki kitail dipan, a pwehki kitail sohte pohn esehki, en ketilong kaunda atail mour, en ketilong wekid kitaila, en ketilong kousoan, oh kawiliakapwih atail mohngiong. I inenen kapingki, douluhl, mahsen en Koht me kin wie pepous nan wehwe. Pwehki aramas ahneki ansou mwahu en rongada me mehlelo. Sang pahro kei samwalahro. Eri ma komw me kin iangehr wie rongorong, kitail met pai. Kitail met pai pwe pohn esehki Koht atail mour. Kitail koasokoasoia me kitail mwahu sang koarusie. Kitail koarusie dipan, tohrohr sang Koht, sohte mehmen mwahu. Ahi me kitail anahneki Sounkomour. Eri kitail kan me diarehr wiepe, kitail kan me diarehr ahl. Kitail men kihda nohno ah testimony. Mwohn ah mehla koasoia. I sounpar 60. Sounpar 60. I sounpar 60. I ahpw mweidohng Sises ahi mohngiong. I pahpa ko wahn paron. I koirda I rongehr. Nan Sohn 14:6. Sises mahsanih, ngehi me ahl. Ngehi me mehlel, ngehi me mour. I sehse ia mwomwen ahi pahn ahlu nan ahlo. Okay, mahsen wo mehlel. Pali laud en kitail. Kitail sansarawi ahpw kitail sehse ia mwomwen atail pahn ahlu. Eri ma kitail rongada, de ma komw karonge ia clock wet, I sohte kadkadeik mehmen. Ngoangkilahr koasokoasoia ia mwomwen atail pahn iang ale pohn ahlo. Nan I wie rongorong testimony tohto ong kaidehk mehn Pohnpei ahpw mehn wai ka, pwihn me kil toantoal, ekis toantoal sang ia, American, the Black Americans. Arail testimony kan inenen powerful, re mehlel aramas me wia seli pein insene. Okay? Ahpw ansou me re experience nan hell, re pwurodo koasoia, re pwurodo koasoia wen sohte mehkot re pahn kawilialihkihong pohn sampah wet arail mour, pwehki arail diaradahr oh kohndahr, oh sadahr dahme mehlelo. Okay? Me kahrehda ma komwi emen me sohte kin men rong, sohte kin men kamehlele, de pil momourki mouren pwunod, mouren insensuwed, mouren soh koapworopwor de masepwehk ape, likwerlahng Sises. Ma komw sohte men rapahki duwehte koh imwsarawio, de pil rong ia ape, de pil sohte men alehsang aramas, Kauno iei doadoahngki aramas. Ahpw ma komw kak alehsang aramas, pein likwerlahng. E sohte pahn fail komwi. Okay? Kapakapen aramas dipan ahpw pohn sasa dipe ko, ih me Kauno sohte pahn karonge. Ahpw kitail koaros me dipan ahpw werwerkilahng Koht atail anahne, e pahn karonge. Werwerkilahng Koht atail pekmahk dipatail kan oh en men lao kasalehiong kitail dahme mehlel, e pahn karonge, e pahn sawas, e pahn ketikihong kitail dah? Me kahrehda I kamehlele me sohte atail excuse, excuse duwehte I pahn nda, ahn lahpo sapwung, ih me I sohte iang rong. Okay, e sohte nohk padahk sansal de, kitail sohte kak kihong Koht ehu excuse me pahn nda, okay, mwahu, I wekidalahr ahi madamadau en kaloke uhk pwe ahmw excuse en mehlel. Okay? Sohte atail excuse rehn Koht, either kitail poaridi sang de soikala. Okay? Eri mie mehn kak kakehlakaiong kitail en sansal, ia mwohn ahi pahn momourki pwe kitail anahne nda, iang ese mie ahi pwoson. Atail mour pahn inlainong dahme Koht kasik. Ire ehute me I pahn wadekohng kitail pwehki mour karuwaru, I pahn kohla Bible study ekis wasa mwurin met. I men wadekohng kitail ong Keieun Sohn 5. E mahsanih, atail powehdi sampah, atail powehdi sampah, atail powehdi sampah. E mahsanih, mehmen me kamehlele me Sises iei Mesaia, ih sapwellimen Koht. Mehmen me da? Mehmen me kamehlele. Eri koasoiaier, kamehlele pahn kaipwihdi wa. A pahn kamehlele Koht, a pahn momourki Koht. Kamehlele Koht, a pahn alasang Koht. Kamehlele Koht, a pahn kasalehda wa. Kasalehda wahn kamehlele, ih me kamehlele. Kaidehk kamehlele mihmi wasa, a kitail momourki nsenatail. Okay? E nda mehmen me kamehlele me Sises iei Mesaia, ih me sapwellimen Koht. Oh mehmen me kin poakohng Sahm men, pil kin poakohng nao. Ma kitail nda me I poakohng Koht Sahm, kitail poakohng Kaun Sises. Okay? Iet duwen me kitail esehki, me kitail poakohng sapwellimen Koht, me kitail poakohng sapwellimen Koht akan. Ma kitail poakohng Koht oh peikiong sapwellime kosonned akan. Okay, e koasoia, iet duwen me kitail esehki, me kitail poakohng sapwellimen Koht akan. Ma kitail poakohng Koht oh peikiong sapwellime kosonned akan. Okay, me I pahn nda I poakpoake pwihno, I poakpoake pwihn en souleng o. De pil sohte souleng, a poakpoake sapwellimen Koht aramas. Okay, pwe kitail lamalam me, ma kitail souleng, kitail pahn poakpoake tohr souleng. A me sohte souleng kan kitail pahn mendahki pwe irail imwintihtihn Koht. Kitail pil pahn kadeingki, maing ko. Kitail pil pahn kadeingki, atail kadeik pahn laud. Pwe irail ele, re saik kolokolohng irail me mehlelo. Ih me re ketiketihwohki. Ih me re momourki mouren pein nsenarail. Komwi oh ngehi, kitail kolahng kitail me mehlelo, kitail ipwsapahl, Ngehn Sarawi mihmi rehta. Mahsen en Koht mihmi rehta. Okay, me kahrehda kitail pahn, kitail obligated, obligated duwehte pehkerehng, iloak iang, kitail en poakohng sapwellimen Koht aramas. Re ese Koht, kitail poakohng. Re sohte ese Koht, poakohng. Okay, kitail welwelian Kaun Sises Krais pohn sampah wet. Through us, He is reaching His hand of love to them. Pwehki komwi oh ngehi, limen Koht limpoak en pahn tang nan paliwaratail kan, nan ewata, nan paliwaratail kan, nan pehtail. Ihs kitail, pwe kitail en doakehki atail neighbor kan limpoak en Koht. Ma re ese Koht, de pil sohte ese Koht. Kahrehda kitail, aramas sohte atail imwintihti. Pwuhk Sarawi kadehde me Sehdan me atail imwintihti. So Sehdan doadoahngki aramas, e sohte mean kitail pil pahn kailongki aramas. Okay? E koasokoasoia, ma kitail poakohng sapwellime kan, kitail pahn poakohng Koht. What? E koasoia, iet duwen me kitail esehki, me kitail poakohng sapwellimen Koht akan. Ma kitail poakohng Koht, oh peikiong sapwellime kosonned akan. Ngehi, kitail poakohng Koht by obeying Him. Kitail kapwkapwurehiong me over and over, nan Sohn 14, 15. Kaun Sises mahsanih ma ke poakohng ie, kapwaiada. Ngehi, kapwaiada kosonned kan, kapwaiada sapwellime mahsen kan. E mahsanih, pwe iet duwen wehwehn poakohng Koht, kitail en peikiong sapwellime kosonned akan. Pwe iet duwen wehwehn poakohng Koht, kitail en peikiong sapwellime kosonned akan. Eri, ke kasukuhlki kohdo, de kangkakehlakaiong kitail kohdo. Pali laud e sohte pil kasukuhl, ahpw pwe e ntingdier. Ihte wadekada oh kangoangehiong kitail, pwe wadawadekada ahpw sohte momourki, e sohte wehwehki me kitail ese. Mehkot me kitail momourki me kitail kak koasoia I ese. Pwe kitail kohnehr lipwa, kitail experience mahseno. A wia aramasala rehtail. Ngehi, pwe kitail aramaso. Eri kitail mweidohng mahseno en wia kitail en sansal nan atail mour. A ma kitail pahn poakohng Koht, ia kasalepen? Kitail peikiong sapwellime kosonned akan. Oh sapwellime kosonned akan e sohte apwal. Pwe sapwellimen Koht akan koaros kin kak kalowehdi sampah. Kitail kin powehkihdi atail pwoson. Okay? Overcome. It is our faith that overcome the world. Ih me koasoia, pahn pil wadek. Pwe iet duwen wehwehn poakohng Koht, kitail en peikiong sapwellime kosonned akan, oh sapwellime kosonned akan e sohte apwal. Dahme apwalki? Pwehki komwi oh ngehi momour. Okay, kin nda, oh, dahme apwal idawehn Kauno? E pahn apwal ma kitail momour. A ma kitail melahr, e sohte apwal. Pwe soahren aramas e sohte kamedek. Ngilen aramas e sohte wiahda mehkot. Okay? Kahpwal kitail lelohng, kitail ese me udahn e pahn wiawi. Kahrehda idawehn Koht e sohte apwal. Tepel pil sohte power en afflict paliweratail kan. Ahi koasokoasoia, kitail me pahn mweidohng. Kitail me pahn ritingada pwoar, kitail me pahn mweidada dihp. Nan atail uhwong Koht, mie dihp kitail wiewia. Kitail youyouki, kitail kaukawaida, kitail popohn sohso. Eri ia mie pwoar, mie. Okay, Kolose 3:3. Irail akan me melahr rehn Krais, Kauno kin hide them, Kauno kin karoki irailla. Kahrehda tepel sohte kak doadoahngki kitail mwahl. Ma kitail momour, e pahn doahngki kitail pwe kitail momour. Okay? Eri ia, soh, me tepel doahngki kitail, kahpwal kitail, mwohdte nsensuwed. Hopeless, mwohd pahn Koht. A ma kitail mehla, sohte lipilipil ia uwen kamedek e pahn wahdo, kitail melahr. Kupwuren Koht en pweida. Eh? E mahsanih, oh sapwellime kosonned akan e sohte apwal. Pwe sapwellimen Koht akan koaros kin kak kalowehdi sampah. E mahsanih me kitail, kitail koaros me ipwsapahl, kitail koaros me audaudin Ngehn Sarawi, kitail kak kalowehdi sampah. Oh kitail kalowehdier sampah. Kitail pahn koasoanehdi ong kitailehr, kitail kalowehdier sampah. Kalowehkihdi dah? Kalowehkihdi pwoson. Nike sampah me iei audepen sampah, mourin sampah, kaperenin sampah, mehkot me pid uduk, oh doadoahk en imwintihti, Sehdan. Just pwe, okay, aramas me sohla me kin nda, pwe tepel uhdahn kehlail, komw wiahda kehlail. Ma ke ese nan dewe, e mihmi pahn nehm. Sohte kehlail. Komw wiahda kehlail pwe ke sohte kilang power en lohpwuo, a ke kilkilang soutarakan me ngehn saut pwulopwul seli. Nike soh pwulopwul seli pwe e wiewiahda kitail en masepwehko lingorongor. A ma kitail pahn kihsang kitail masepwehko lingorongor pwe kaidehk Ngehn en Koht mwo kan. Kihsang kitail, a kitail pahn ese me mengei, oh kitail kalowehdier sampah. Okay? Ihs me kak kalowehdi sampah? Ieiet me kamehlele me Sises iei sapwellimen Koht. Ihs me kak kalowehdi sampah, peidek ieu mwo. A koasoia, ieiet me kamehlele me Sises me sapwellimen Koht. Okay? So I koasoia, ira, kitail kamehlele, e sohte mihmi ni, pwehki I keirda e ngirohng Sises, pwe I kin wadawad Sises, e ngier se palien mwomwohdiso se Sises. E sohte mihmi mwo, kaidehk ih mwo me mahsanih. Ese Sises wehwehki mourki Sises. Ese Sises wadki Sises sansal mwo. Sises sansal rehi. Sises kupwuromwi me I pahn wia. Dahme komw pwungki me I pahn pwungki. Dahme komw uhwong I pahn uhwong. Okay? Me kahrehda kitail sohte kak souleng tar, kitail pwukada tiahk ape. Tiahk e doke sampah. E doke sampah. Leleia? Limpoak me equal pohn aramas koaros. Ahpw mwekidin tiahk ape, wiepe, e doke sampah. Eh? Dahme ahn Sisar, ahn Sisar. Tiahk en Pohnpei, ahn Sisar. Kaidehk ahn Koht. Kahrehda ma kitail pahn koasoiaier ma, sohte men reprepit pwe, sohte koasokoasoia pwe aramas en kin nsensuwed. Ahpw koasokoasoia pwe en kin sansal. En kin sansal mwahu. Me mie ways of God, a mie wehin sampah. Wehin sampah control or rule by Satan. Okay? Kaidehk wehin Koht me rule. Tiahk en sampah. Ihs me kak kalowehdi sampah? E mahsanih, ihte me kin kamehlele me Sises iei sapwellimen Koht. So, men kakehlakihong kitail, Koht ket nanleng. Koht ket nan mwoale sarawi. Kauno irong, ma kitail kamehlele Sises, e mihmi ni iahd, de mihmi ni mour? Okay? E mihmi ni kamehlele nan mwahliel, de mihmi ni wekilahn mour? Eri kadehde duwen Sises Krais, ire tikitik weneu. Krais, Sises Krais, iei me ketidohr. Oh kadehdehkier pihl ni duwen ah pepdais, kadehdehkier pihl ni duwen ah pepdais. Oh pil nta ni duwen ah pwoula. E sohte kadehdehkihte pihlo, ahpw koaros pihl oh nta. So, scripture wet, kitail kin kalap koasoia ansou me kitail kin wia pepdais. E koasoia, eri Ngehn Sarawi kin kasalehda me met me mehlel. Pwehki Ngehno iei me mehlel. Sounkadehde kan me silimen. Ngehno, pihlo, oh ntao. Me siluh pwukat kin wia kadehde tehieu. Okay, me siluh pwukat kin wia kadehde tehieu. Kitail kin kamehlele kadehde kan sang rehn aramas. A kadehdeo me Koht kin ketikihong kitail me laudsang. Oh iei kadehdeo me Koht ketin kadehdehki sapwellime Iehros. Eri mehmen me kamehlele sapwellimen Koht Iehros kin ahneki kadehde wet nan ah mohngiong. Okay, so I wadek wasa pwe I en back up ki ire tikitik limau, a mahsanih, ihs me kak kalowehdi sampah? A koasoia, ihte me kamehlele me Sises iei sapwellimen Koht. Okay. So dahme I koasokoasoia, ihte me kamehlele me Sises me sapwellimen Koht. Ihte me momour nan doadoahk me Sises wiahu. Dahme doadoahk me Sises wia? E pepdais, e pwoula. Okay? So wasahn wadawado, me I wadawadek weneu, e koasokoasoia Sises kadehde me ih sapwellime, e sohte kadehdehkihte ni pihl, ahpw ntao pil iang. Ansou me Sounpepdais wie padapadahk, irail akan me men wehkada diparail kan, re kadehde arail wehkada sang ni arail pepdais. A Sises e sipala. E pihl, oh e nta. Nta anahne keredi, pwehn mahk. Okay? So, dahme I songosong koasoia, dah kitail sang mwo, ong nan mouren souleng. Pihlo iei kamwakel. Ntao iei komour. Pihlo iei kitail pahn sohte koluhla, kitail sohte ale kamwakel. Ntao sohte keredi, kitail sohte ale komour. So Sises, ah ministry o siksang ahn Sounpepdais. Sounpepdais ese, kaidehn ngehi me Mesaia. Mesaia duwehte Sounkomour. Ngehi wiahte pihl. Ahi pahn siksang, a pahn pihl oh nta. Okay? Ih kadehdehn Koht en mwo. Komwi oh ngehi kitail kadehde. Oh, mie ahi kadehde, mie ahi testimony, I wekila. Ia kadehdehn Koht ong kitail? E kihdo pihl through Sises. E kihdo nta. Pihlo iei tasa, pepdais, kilelen kamwakel, wekila. A ntao, e kapwung kitail, e mahkohng dipatail kan, nta anahne keredi, pwehn sohte kamwakele, e mahkohng. Oi, a kesiluh o, Ngehn Sarawi. E empower. E empower us. E kakehlaka kitail. Ih kadehdehn Koht en mwo. Kahrehda I sohte kak nda, I kamehlele Koht. I ese Sises. I ahpw sohpeiwei. Mihmi nan dihp. Sohte kak. Kaidehk ngehi souleng. Ngehi souleng me pahn lekdekla nan hell. Ma I pahn sohte pwokada ministry en Sises Krais pohn lohpwuo. Nan ansou me re doko, ansou me werla emen nein pihl, emen sounpei en Rom ko, doko nan likapwo. Dahme keredi? Pihl oh nta. Okay, mwo e fulfill kilelo, kasalehiong kitail dah kitail wadwadek wasa. Sohn koasoia, I pepdaisihkin kumwail pihl kilelen amwail koluhla. Me kohkohdo mwurio pahn kihong kumwail Ngehn Sarawi. Okay? Me kahrehda kitail pahn ale pihlo. Sises kihong kitail pihl, iei koluhla. Kitail rong, ma kitail pahn rong Sises, doadoahk en Sises, kitail pahn koluhla. Kitail sohte rongete, kitail momour en sampah. Kitail pahn rong, kitail koluhla. Okay? Kitail ese me ntao keredi, kamwakelei ni ansou me kitail koluhla. Kitail pahn ese me pihl, ntao, iei pihl me Sises kihong kitail. Iei atail koluhla. Okay? Nta me Sises kihong kitail, iei nta en kamwakele kitail. Mwurin atail koluhlahr, kamwakeldahr, Ngehn Sarawi kakehlaka. Ih testimony. Ih testimony, ih kadehdehn Koht mwo. Mie ah testimony, mie ahn Kauno testimony rehta. Kita mie ata testimony. Testimony duwehte kadehde, kita kilang wekila kan, kita mweidohng Sises Krais ata mour. Kita iang kak kadehde, ia mahso, ia ngoahi. Mweidohng Sises ahi mour, ia wekila kan, I kak kadehde. Okay? A pil mie sapwellimen Koht kadehde pein ih rehtail. Ma kitail udoudkidahr pihl, kamwakelkidahr nta. Okay, mwo ka spiritual, I sohte koasoia physical, spiritual. Doadoahk en Sises Krais a me wia. Pwehki ata pwoson ih, kita kihong ih ata mour. Wekila. Mwakelekelda. Komourla. Pwungla. Oh kehlepen mouren souleng. Kohsang rehn Ngehn Sarawi soahng siluh pwukat. Ih me Koht kadehdehki me kita sapwellime. Okay? Kahrehda kohsang sarawi ahpw, I ese Sises. A kita pein et, a kita ahpw sakau, a kita ahpw nenne, a kita pwong idikidikanohni, kita sohte Sises. Okay? Sohte kadehde en Koht me mour rehtail. E mahsanih, sounkadehde kan me silimen: Ngehno, pihlo, ntao, me siluh pwukat kin wia kadehde tehieu. Kitail kin kamehlele kadehde kan me sang rehn aramas. A kadehdeo me Koht kin ketikihong kitail, e laudsang. Oh iei kadehdeo me Koht ketin kadehdehki Sapwellime Iehros. Okay? Kauno Koht kadehde me mie doadoahk en Sapwellime Iehros, ieias loalata. Kita kamwakelda, kita mahkalahr, oh kita empower, kita wie momourki manaman en Ngehn Sarawi. E weksang kohta sarawi. Pidolong sarawi, pidoi, mihmi nan dihp, pwurolong sarawi, pidoi, mihmi nan dihp, e weksang. De pil sohte douluhki en sarawi pwe sohte kamehlele. Okay, e weksang, sohte kadehde en Koht, ieias loalata. E mahsanih, again, okay, 10. Eri, mehmen me kamehlele Sapwellimen Koht Iehros kin ahneki kadehde wet nan ah mohngiong. A me sohte kin kamehlele Koht, e kin kalikamwe Koht. Pwehki e sohte kamehlele kadehdepen Sapwellime Iehros me Koht ketin kadehdehki. A iet kadehdeo: Koht ketikihong kitailehr mour soutuk, mour soutuk wet kitail alehsangehr Sapwellime Iehros. Mehmen me kin ahneki Sapwellime Iehros, e pil ahneki mour wet. A mehmen me sohte kin ahneki Sapwellimen Koht Iehros, e pil sohte ahneki mour. Okay? So, komwi oh ngehi, kita mwahngih ansou kita mweidohng Sises Krais ata mour, kita mwahngih wekila kan me e ketin wia, ier de wiewia. Kita eri koasoiaiong, iangehr souleng, mweidohng Sises ahi mour. Ata kadehde ma, kadehde en aramas. Ata kokohn sang ni sawas en Ngehn Sarawi. Kauno Koht, e pil iang rong ma kita wie weweidki soahng siluh pwukat me kadehde ih rehtail. Okay? Pihlo. Iei pilen pepdais, pilen kamwakel. Ntahn Sises kelehpw me kita pahn mwahngih me kita mourla loale. Kita sohte pahn wahwahla nan. Koasoakoasoiaiong kitail souleng. Kita sohte pahn wahwahla ma ngehi soahng kalohk men, so Koht pwongkin ie. Oh, I wadohr aramas tohto nan wehin Koht, so I wie mwamwahu. Kita sohte pahn wahwahla nan mwo. Pwe kaidehk ih mwo kan me komour kitailla. Tohtohn Kauno wie doadoahngkin kitail, kita sohte pahn register nan atail mwahliel me ih mwo kan me Koht pwungki oh Koht pahn kamour kitaila loale. So, adak kitail wiwiahki mwo kan, a ki kupwuren Koht. Wahn atail pai kitail wiwia mwo kan. Ahpw ntahn Sises Krais kelehpw me kamour kitailla. Kahrehda ma kitail pahn kohwei kalohk, wowawei rongamwahu, ahpw kitail sohte kihong aramas ren ese me ntahn Sises Krais kelehpw me kamour irailla. Kamehlele me e kaperen ong Koht. Okay? Pwehki kitail pahn men padahk me mehlel, padahk me mehlel, kitail pahn koasoia ansou koaros kamour patail mihmi nan pwoulahn Sises Krais. Kaidehn koasoatori. Ah, pwoula, e kihsang dipomw kan, that's the good news. Me pahn nda, wow, e kihsang dipei ka. What, ke kak wiewiaseli dihp pwe e kihsang dipei ka. Kaidehn. E kihsang dipomw kan, so ke dehr mihmi loale. Kitail pahn kilangseli, kitail me kin padapadahk kan, kitail pahn kilangseli. Ma kitail wia mohngiong en Sises Krais, kitail pahn toutou. Toutou pwe diren souleng lemleme me I sarawi, Koht poakohng ie. Iang kapakap ma I soh pahn kamourla, kaidehn, kitail pahn ese sang siluh pwukat. I kadehdehng Koht rehtail. Pihlo, lang koluhla mehlel e kohsang rehn Kaun Sises. Me kahrehda kitail anahneki sapwellime Ngehn Sarawi. Pwe ansou me kitail mehlel en wehkada ni kilin wata, kitail kapakapkihong Koht en kakehlaka kitail, sewese kitail. Ngehn Sarawi mie manaman en sewese kitail. Okay? Ma kitail pahn nda, I pahn lao mwahula, I ahpw kohdo, soh, kitail pahn pohnese Ngehn Sarawi. Nan wihk ehu koasokoasoia kesempwal en kitail pohnese Ngehn Sarawi. Pohnese Ngehn Sarawi pwe kitail kak wialahr sakrament en pepdais, kitail wie luhluwehte. It's like powerful testimony en Koht. Kitail experience. Ni atail pahn sohte wauneki. Pihlo, pilen pepdais wet kohsang rehn Sises. Ntahn Sises Krais kerehdi pwehki ngehi. Okay, Ngehn Sarawi ale ahi mour. Ngehi mwohn wasa I koasokoasoia dahme overcome the world. Dahme powehdi sampah. Omw pwoson, dah ke pwosopwoson. Dahme Sises wiadahr. Nge? Sises wiadahr. Kamwahu patail kan. Kitail pahn uhdahte ale. By living in obedience to Him. Kitail pahn uhdahte ale dahme wiahiong kitail. Ni atail pahn pilada peikiong. Peikiong, peikiong, peikiong. Peikiong kupwuren Koht. Hallelujah. Praise God. Lahs inoro me I wadawad, oh, I kadehdehn. Mehmen me ahneki sapwellimen Koht Iehros, e ahneki mour soutuk. So sapwellimen Koht Iehros, I sohte pahn madawehte me Kauno pwuhken iehla iang mihmi nanleng. I pahn ese me kamwakelo. Oh I pahn ese me udoudao, pahn ese me komourlao, pahn ese me doadoahko. E connect-ong kitail ong Koht rahn koaros. Relationship, ih me kitail mourla, ih me kitail pwungla, ih me kitail wia kekehl pwe doadoahk en Ngehn Sarawi. Pihl en pepdais me Sises kihong kitail, a Spirit, a Ngehn. Kitail anahne kohwei raparapahki nan Jordan. Okay? Pepdais me kitail wia seli ka pepdais en Sohn. Dahme I ndinda? Sises e kihong kitail power en pepdais. Kitail kohwei, ma kitail kohwei kadkadauhdi dipel were takan, a Sises e kihdo kehlapen atail koluhlao, en koluhla mehlel. Ntao, ni pwoson, widen kita, soh kita mwakelekel. Pil ni pwoson, kita audaudkier Ngehn Sarawi. Ih kadehde en Koht en mwo. I men ndahki pihl, nta, Ngehno. Arail kadehde ehute. Me da, doadoahk en Sises. A complete, a finish for you and for me. Amen. So be joyful. Kihong Koht peren. Kapinga ih nan omw kapakap. Nan omw just in loving him. Express. Ndaiong omw poakepoake. Okay, ndaiong omw poakepoake. Ndaiong omw kalahnganki. Sohte mehkot kita kak compare ong dahme Sises wiahiong kitail, oh pil wiewia, oh pil pahn wia. E koasoia dahme kak powehdi sampah wet, atail pwoson. Dahkot pwoson nan kadehde en Koht me wiahiong kitailehr. Sises doadoahngki, e kihong kitail pihl. Pihl represent ih me souneng angin atail koluhla mehlel. Okay? Ma kita pahn kohwei lusuwei nan pihl en koduduhdi oh pwarada, ahpw sohte surrender, sohte uhdahn kihong nan limau atail mour, sohte uhdahn focus me ih me kehlail pahtou, sohte uhdahn popohnese me ih audaudkihda Ngehn Sarawi. Teten kita wia sakrament en koluhla, kita pahn sohte kilang lipwa. Pwehki sohte pwoson. Ma kitail pwoson, kitail pahn kilang. Okay? Ma kitail pwoson, kitail pahn kilang doadoahk en lohpwuo me mour, me mour rehi rahnwet. Hallelujah. Praise God. Kalahngan, eh? Kalahngan en Koht pohn atail mour. Kauno ketin kapaiada emenemen kitail. I pahn uhdier. Limpoak ong Koht. Pwe Kauno poakohng kitail. Limpoak ong Koht, I men pahn Pwuhk Sarawi. Wadawad. Soh me kin iaudoe. Eh? Pahn wadawad, lain koaros koasoakoasoi. Koasoakoasoi. Kauno pwil mehkot pohn omw mohngiong. Sehse rong mehn mpomw kan. Time wie mwotomwotalahr. Time en usa mahsen en Koht wie mwotomwotalahr. Aramas wie mehmehla. Anahne rong, rong sang aramas tohto me mie arail kadehde. Nan Madiu 24:14, Sises mahsanih, mahseno pahn lel wasa koaros. Ih me ke pahn asohki, ih me kita pahn asohki me Sises ketiket, er kohdo, keren sang rahn teio. Kitail wie rongorong mahseno rahn pwukat, soh me doadoahk wasa koaros sang rahn teio. Okay, mahsen en komour. 14 koasoia, e pahn lel wasa koaros. Pwehn mie ahn aramas kadehde mwohn e pahn ketido. Estronda. E pahn lel wasa koaros. Pwe aramas en iang rong. De aramas en iang kohla sarawi. Eri nda e pahn lel wasa koaros. Pwehn mie kadehde. Ia kadehde en? Dahme wadek ira. Dahme Sises kihong kitail. Sohn kihong kitail pihl en koluhla, padapadahk pwe kitail en koluhla. Sises kihong kitail pihl pwe kitail en koluhla, oh pil kihong kitail nta pwe ih me kamourkitailla, oh pil kihong kitail Ngehn Sarawi. So, ih kadehde en Koht en mwo ong kitail aramas. Wasa wenda, mahseno, rongamwahu pahn lel wasa koaros pwehn mie kadehde. Hallelujah. Ma rongen Sises lel seli wasa ako, wasa koaros, ahpw sohte kadehde. Ahpw kitail rongamwahu kita pwe ula ahpw kita sohte sapengki atail mour. Ma kita sapengki atail mour, kadehde siluh pahn doadoahk rehn kitail koaros me sapengki mahsen en Koht atail mour. Kitail akan me pil kin usa mahsen en Koht men kakehlakai kitail. Mahsen koaros pahn poahsoanda pohn doadoahk en Sises Krais. Mahsen en soai nan Pwuhk Sarawi, mahsen ngilamwahu kan koaros me pid limpoak en Koht. Ahpw kita sohte kihong aramas me re anahne koluhla, oh ale mahk eparail, oh ale kehl eparail, a kadehde en Koht sohte wie doadoahk nan mourin souleng ka. Okay? Kita anahne kadehde en Koht ieias nan atail mour. Amen. Pahn last kihla. Madiu 24:14. E mahsanih rongamwahu en wehin Koht. E sohte koasokoasoia mwomwohdiso. E koasokoasoia wehin Koht, rongamwahu en wehin Koht. Sises ketido koasokoasoia wehin Koht. Wehin Koht duwehte lifestyle. Ke mihmi nan wehin rotorot nan sampah, ia mwomwen omw pahn sokolong nan wehin Koht? E mahsaniher nan Sohn 3, koluhla, ipwsapahl, kita en sokolong nan wehin Koht. Okay? Wasa 14, e mahsanih, Madiu 24:14, rongamwahu en wehin Koht pahn lohkseli wasa koaros nin sampah. Pwe kadehde en mie ong aramas koaros, a mwuri imwin sampah ahpw pahn leledo. Okay? So ma kita wie mwomwohd seli, awiawi seli imwin sampah en leledo, sohte pahn. Tohtohn taklahng kahpwal wiawi a pahn leledo, sohte pahn. Koht ih me Koht oh e pahn wia dahme e mahsanih. A dah kita pahn esehki me imwin sampah wiawier? Oh kita mihmi nan imwin sampah pwehki padahk. Padahk kan diralahr. Oh lih, pwutak, serepein, wasa koaros. Me kahrehda sohte ohlon, a kita sohte iang komourla nan diet. Pahr 10, 20 samwalahr ko, eng, aramas malaulau rong rongamwahu en Sises Krais. Me e mahkohng dipatail kan, e kamwahwih kitailla, oh e kakehlakahkin kitail Ngehn Sarawi. Okay. Hallelujah. Praise the Lord, eh? Kalahngan en Koht pohn amwail mour. Ni mwaren Kaun Sises. Kehlail, kehlail, pereperen, komwi oh ngehi mier nan wehin Koht. Kita ese dahme kupwuren Koht sang ni atail wadawadek mahsen en Koht. Wadawadek, wadawadek, wadawadek. Ni atail kin wadawadek, sohte me kak pitihkitahdi. Mehlelo iei Pwuhk Sarawi, mehlelo iei Ngehn Sarawi. Amen. Koht ih me mwahu, kalahngan, kaselehlie.